Waama digge beetoote ooget no dabbechinawut, Kafi Televizhiine kocoochee saate haniin awnecha gaddeton haniin awna tookki ciirooch beddaat shuuna googeddemo. Tamarsheet Seeftaane noona tookkit na boot. And shiichee hanee qiyooch no boshammana. Gamiyee kicee shuunoon daachoo tuniyooch ubbiyoona be qoodoon kechemooch Kafi guudee gamiyee yaaboo echetem. Yaaboo 2016 bajetee natti fiskaloona fayinaansee shalle 10 agenee gawaatoona echet shiichee qaami yamee toommooch Bongi katamooch abboo yee cobon gedditem. And beddaa haa ubbe gattoona gawaateet gamiyoo 75 kisho ballooche baach tunoon Kafi guudee indee qeejjechinoo doonoo Indashaw Kabbad arichitoonem. Guudee hillee indee qeejjechinoona gamiyee yaabee wulleenoo doonoo Damallash Nigus bo qoodoona gamiyee kicee shuunoo ubbin ibaritinoona tunoo qaawihe ittoonem. Hanoon qannayito Samuel qoccitinem. Guudechon ciinna nomona bi beet rakko 75% akka booch beeto. Ebi geto 25% gamiyo macaache getone. Ebecheet 25% gamiyo wotta echeet abbe qemra gooch macaachi mo gaawiye geto. Ebi macoono gee gaata wonno gettaa beet wodde irteena'on biishoono akkache min no beet goorooch no waat womo mushaaye. Echeet gooree daggooch wotta konjo ima maca bedd minooch aabchire, macoono gaawi aabchire. Iibaare komito wotta qemqemoona qoppe bi emmi minon hallo no gaawi ibe shalligee toommooch ibaato gaawi geto. Yaw gamiye, gaajoon gamiye macee qaawoon woddoono mabraroono ramme minno beetaache. And beteley gooroon tookki, inde gamiyoon tookki heetinoona maci abeddimme teppeen about investmentoon tookki beetinoona, ab haddoona hamboone, ibe shalligoon geto beete. Shuunee gooroochotta gaawuchi noomaa beet amino beeteete. Arelloochotta gubbecha shuuno beete. Aroon anno beet goorooch aabba qemoye deshi kindit gooroone no beeto. Ebich maajo kuttiqqina ubba qeejjacho, taateen deceekkiyacho gamiyo la gamiyo no ibe gaata ubbichi kishoona yesha shuuno qaawa beeto no gaata. Gamiyee yaaboocho ena koore geto duppiyemmo duni ambeetena. Gamiyo geto ekonomine. Gamiyo geto politikone. Gamiyo aalla gaata ekonomi aalloone, politiko aalloone. Ebich no bulla kishoona kisha yeeshare no shuunemmi konjooma shuunemmi shuunoone geto. Ebino ciinnammona taateechi treasury gooroochee gooroochee appi beemmi ammi beeto. Maaci iqqoon dichiina kupphiiqqina, gamiyee maci iqqoon kupphiina macco echaa beetechoon wocho qaawiye. Ebichee tiimona hadur 1.7 biliyoonee dambee gijoono majeemmo gata. Ebi wotta macco hakkiyo. Wodda ganno noo beetone. Wodda asho beete. Wodda showo beete. Gamiyo macemmi xuube no wodde no gata. No guuri daqqoon no ciinnammona 77 damba beshaano no gata. No gacha beeto no maci beet xuubeeno beeto. Biyans biyans 99 beddemme. Gamiyo xuubeeno beetete. Ikki keeno 20 xuubooche ba maci beetino beetete. 30ooche ba maci beetino beetete. Ebeedech maci beetino beetete. Gaawuchiqqina, noochi iqqoon maciina maddaata getta toommon echee beetechoon wochoono qaawiye. Ebino ciinnammona anno beeto 75 kishooche gete. 75 kishooto naban 95 kishooye damba shaggito beete. And beddaa 63 kishooch weena 60 kishooch beeto beete geta. Illa ikkooche no hadur bariit kaattoona wodde kaallo shuuraarikko geddatoon. 6 agenechon geddatoon, 9 agenechon geddatoon. Dagga wotta bariit shuuraarikko geddaana. No shuuna shuunee no beetinoone. Aroochee shuuraarikkee dechara keqqiqqina gaawa kaattoona gamiyo gicci beet dubbeeno no beetinoone. Ikki keeno wotta shaahit kaattoona ammi beetino beetinoone. Ebichoto no gicciito 1.3 biliyoona gijjo baachiye. Ebi anno beeti daqqoona no ciinnammona no shaggesho 83 kishoyi dambane geto. Lejeb geto wodda shappo beeto noon bekki beetot nati qoodooch hanaa no geddati wey no gedda beeti shuuraar kexoobammone. Anno echat gooro ooga teebbato nati qoodoochooche noochi beeti iqqoon gaawichiina kiciina, hadur noochi beeti yamoon toociyoono qaawiye. 100 kishoona aroyi damba toociyoono qaawiye. Goochi qeechina'o teknolojiin gaachoona boono goyee shuuno daachoo tunemooch konjoommi shuunee bi beemoon Kafi guudee goyo, kitaamtee quyoona iibaaree shuunee yaaboo architam. Yaaboo 2015/16 mareenatti gawaatoona 2016/17 mareenatti yeyee gooree shuuraar kexoo boon Bongi katamoocha qanniteem. Salamon Tasammich daakkoo beetem. Xooboch qechee baaton geddit yaabe wulleeno doono Gaawo Abbamecca xoobo indittinoona keejje teppena'on yechito tunoona ebiyo yoochi goye shuunon ciinnimmona, moocere bechon ciinnimmona, limat tirufaate shuunena'on ciinnimmona tunon getona ebi keejje teppena'o toommooch giddem shuune gawaatoona dabbim gooreena'o daggooch gawaatemmina'one getaa giddem senedena'o toommooch xoobe qoodechina'o boono shalligoon boono shaaddemmooch shalligichoona xoobon qechitone. Dabbiyoona keejje senedena'o toommooch yaabe shuune kuchi yaabechina'o 2015/16 maaree natti gawaatoona 2016/17 maaree natti yeeye goore yame senedena'on giddiiteete. Giddet senedena'o toommoocho xoobe yaabechina'o boono shalligeena'on shaadditina'o tunemmona ebiyo ebe aaf beet gooreena'oye andi goorooch yoochi shuuno giyaan beetena ebi shuuraarikke xoobo gimo goorona shuunoch gimoch gaaccemmo tunoon getiteete. Giddet senedena'o ubbe dubbiyoona katame qeejjeena'ochi shuune shuuraaroon qayto tunoon getona tiit shalligeena'on yeshona shuune toommooch heechemmina'o tunoon getiteete. Xoobon yaabe wulleenona tookki yaabet guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbade goye shuunoona gochi qeechina'o teknolojin gaachoona daachach shuunon boono shuunemmooch goye shuune gattoona koonjo imaa shuuniyo qaayemmo tunoon getitone. Ebe aaf taatoona giddet yeeyeena'ochi meeshoon and beddaha dubbiyeena'o qocci ciichaanina'o tunoona guude toommooch wodde miixo dehi beeto tunoon biriit doono Indaashaw Kabbade ebich ubbe dubbiyeena'o boono toommooch beet yeeye meeshoon shabaatte qemina'o daggooch boono qoccemmooch shalligichoona shabaatte qemina'o daggooch boono meeshoon giijjan dubbiyeena'o toommooch sheeron quyet shaaddo hamiyemmo tunoon getitone. Ciiroocheno xooboch tiit shalligeena'on ubbe moosho beqqim kuxina'o shuune toommooch heechiyoona bekke beet beemmi aaxxon wushiyooch goye shuunon teknolojina degiyoona ubbiyoona daachach shuunon bi shuunemmooch doono Indaash wochon beshiyoona heechi xoobo tooccite. Shaahe haanona ihaatiyon qoodetina'o xoobooch ichet biriyon gidde senedooche gamini digenoon danetina'o boono tunoon getiteetem. Qoyite mechina'o shalligoon dabbimmoommon ando Selemon Tesam giddiyemmonem. Xoobe qoodechina'o giddet qiheena'oche ceeni qiheena'on danetina'o tunoon getiteete. Gattoona guude daqqoona gii beet shuuraarikke xoobo noone shuunoch geddimmo noochi ebi aaf beshet 2015/16 maaree natti gawaatoona waam 2016/17 maaree natti yamoone giddeto. Ebiyo desh dubbiye daqqoona giddet senedo no ane hinich giddeta no qoppet moo beete. Ebilla guddi guddi noochi no qelli no dubbi dubbiyona beet gawaatoone bekkit moone. Ebich wotta giddet senede toommooch gaawe ga'oona kotet mooyina'o beeteete, wotta biye maach nire ga'eena'o geta barit mooyina'o beeteete. Eboshchi toommooch ihato geta gaawe kaatto kotet moone, no danet moone beet. Walla hini no guude daqqoona hanaach giiti xoobo gaawetone. Gaawetone nommona naba allo tuniyaan beetena an wodde kaalloni ebom shuuraarikke xoobe no gii beetino shuuno ammi kotte qachechenane. Kin and shiiche nanin bi giitoon yoochi yarimmo no gochi qeecho qaawe shuunooche kasho kaacci wochinnoon hini yoochi shuunoch gimoch timo time toommo bi beeta gii xoobo tune qoodoch deshi no kindimmono daachacho tunemmonone beshalligoone beeto. Iya nommona xoobo bi goorona giimmona shuuraarikke xoobo getone. Ebi giimmona wotta desh beeti shuuraarikko tuneba desh shuunechinoch shiichi ina gabinona yami ina gabinona degga deggi beet kuxo qanni ina gimoch gaawe malloone i beeti shalligoone ta waana beeto. Beshet gooreena'o daggooch boono dubbiyeena'och kupphe ga'oona nire ga'oona bekkem shuuneena'o gawaatetina'o tunon biriit dubbiye yaabechina'o nire ga'oona bekketina'on waa beet gooreena'o daggooch tachi shuunemmina'o tunon getiteete. No beshiti gooroch wondo getoch erechetane. Beteley goche beet budina'on goyoch amme beet amo gaawe moone, gin teknoloji gaache toommooch beet mooyo beteley yaabechooche kotti barbare tate gooreena'och teknolojin gaacheno washa beeto no bekki beet moo beete. Hini mooshoyich ubbe kuxona bi shuunechi doono ne getisheno damme mula maayo no bullich qaawihe, maata noone qeyechi beeta showalloone, ashi bushoyich taho qaawihe, kexo qaawihe, maamo qaawihe getone. Ebich ebi bullich beteley goye umiye shuunoch ubbe ashoona bi qelli heenon kechi toommooch beet mooyo beteley yaabechooche kotti yaabe qoppechooche kotti beteley goye umiye qoppechina'o goye umiye shuunoch yeeyitine yeeyona yeeyitinonon dakke doomoch boono kechi beet heeno ooge shapotino beetotino bi bekki beetino beete. Ye goshino tune gaatana beteley no dubbi daqqoona beet gaawe kilasterena'o beeteete, daggi tatena'o beeteete, wotta gubbi wottat kilasterena'o beeteete. Eboshin bariyoona qoppoona ubbe ashoona beteley goye umiye shuunoch koonjo bi imemmoommoch yaabecho bi wullittinon bi kechemmooch qoppecho biich beet bi wullittinon bi keena gogoona gochi gee beetochi yeeyona yeeyitinona dica no kitamiton shaddooch no bulliyona koonjo imiresh shuunemmoone i beete gibenoone no waana beeto. Gallame shuune noono dubbiyona shuuneteno ittino and aanno be yoochi goye riporto wond giddata ciinnetonone. Aron no ciinnemmona no dubbo dubbiyo gaawe shuuraarooche bi beeto toppa arona ciinnimmona getone gin tuneba ani. Gin are bi hammi beddi miiqqooche ciichi amite geto hakkiyaano tone. Taana gin toph immona gaawe shuuraaro beeto tunoon beqqetone getone. Ebin wotta gaawe shuuraaroni tunito amone no gochi qeechino'ochi hin teknoloji gaacho beet shallige shaddiyone, gaawe shallige shaddiyo beete getone. Ya noomona teknoloji no ariito addaro qaaye qaaye beet qoodooch and yooyona teebono tuneba sheqoona barbare maaye noona yoochi maaye noona gabi noona teknoloji gaacheti hinno beete getone. Aroona no yeshiya ciinnemona and qaawecho no beddaa na eboomon teknolojich gaache niyo oogetomoni gaabin ni bekkete no dubbiyooch getone. Gochi qeechino yami ina gijjo qoyitimona yaare giddiyooch beeti shappo aaf bekketone. And shiichi guudo hin xooboni shuuraarikke xoobon bi gechit qoodooch dabbimmooch wotta bi yaare shappitino bekkiyaachemooch kuppiire bi shuunemoocha wondi qoyitono immetono ne no guudo wotta bi chilikkoona beshe kuppet shuuno bi shuunemo tunoni gibeno no dubbiyono beteley gaawe shuuraaro waano beet mooyo goyoona isheto mekanaizeshinoo gatti be shuuno beete no dubbiyooch 7 trakteroo beete getone, mekanaizeshinoona goche beeti 7 goye mashino beete. Ebi goye mashinooche ikko dubbiye taatechone, shiritto gaannechino'ochone ebin and gaannechino bonooch baatuniyaan beetena aroo giyo beeti gochi qeechino gaache beetino ebi goyon gamichi ina teknolojin gaache ina yeeyon umiyooch ooge malloone i beeti shalligoone tawaana beeto. Xoobochino tiit shalligeena'on yeshona desh boono kindimmona shuunee toommooch heecheemmina'o tunoono biriiteete. Xoobon dabbiresh desh dubbe raqqoona geem xooboch yaw qaawem senedena'on shiichonona qoona iton no beete barbare shuurarikke xooboch qaawem shiiche qannena'on no geddeti no beete shiiche qannena'on yaw yameda qoona no yamit mooyina'o beetete hin xooboch beteley dego imeemmina'on geta beet degechina'o wey baledirsha akalatina'o no echabet desh xuggooche kotti indegejjechooche barbare yaabeche kuxon qoppechon ceegoona ikkochona dubbe raqqoona deewire shuurarikke xoobon goorona kotiresh desh woche gindire dubbe yaabechona hinde gwaaron dekkiyona beteley koonjo ich beddime budina woche ikkona indona beteley niqinnaqe xoobon wey shuurarikke xoobon gedona gochi qayi beetooch iiqe ariichi imona barbare taatechona taatecho tuniyani goorena uno tunegaatana teknolojina bi dekkemmooch koonje kaatto ima shuune beebe i beete shalligoone no wana shiichoona qanni beeto. Dabbimma dubbe raqqoona shaahe xoobo geche monoone gochi qeechochi yaabechi yaabechino beeteete, xuggooche naqetone xugge goye shuune qoppechino beeteete. Ebina ciinnimmi qoodech kuxine on dubbe raqqoona ceegire andinich giddati guude daqqoona giddas senedoone giddato no wotta dubbiye raqqoona ebi amu am shaahoone no ambeeti gallame mooyo, am shaahoone no ambeeti shappe mooyo beeton xug xuggoona barire giddire wotta ebin af kuppe ga'eeno kuppe ammemooch shappe ga'eeno tachire no ammemooch qannoon geddemoono Xoobon gedoch qaawit indeenaboon guude goyo shaaho kitaamite quyoona diddaare uume yaabe wulleeno Doono Gaawo Abbaamech biriitone. Hin xoobon ciinnimmona no guude daqqoona yoochi shuunon ciinnim teppeena tomo koonjo gediresh maacooche tiit shuurarikko, shuurarikko shigo tunegata gati waalla desh wobbeddaha ikkikke qelli gochii qeyi beeto mag shaggim manje shuurarikko bi tunomooch ikkine gabo yechane no teeto. Ebin no teemmona keejje inde mooyina'on koonjo immane no teeto. Ikko yoochi goyoona tookki i anno be gawaatooche ame gallamech moodene toon, ame shappo beete i beeton qoppe ina waa beetooch koonjo immi shuunoone. Guttinno mocere bechoona tookkishe ina anno be no bechit becho amo bedde aroon qoppe ina waa beet mocere bechoon koonjo immi shuunoone. Keejjinno wotta gijjoona haashe gaanni umiyoona tookki ina oogooge mado, made gabicho weena aberit mado, ceene mado getone lema turfato geta Amaarina gette beeto emoon illa shalligo chaqqaano shuunet gizo gooro guttanatta waate ebiicheti amo danetone, shuunoona shalligoona ariyoona ame shappo beete shappeena'on gaawachitoo ciire ebi keejje inde mooyina toomooch goge shalligoo yechi'i waat kuxo desh beddaha qelli gochii qeyi beeto ikka qelli shoochi goye shawo beddaha bi kellooch bidaaddo beddaha ebi shalligoon shakkii bone beeto moonko wonjaana shallige xoobone getone. Guttuma aara uuche aara shirte maarenatti yeeye gooroch kuppe ga'oona nire ga'oona timo hakkim wodde shuuneena'o gawaatetina'o tunoon gettit yaabe wulleeno hin xooboye gub wodde daacheena'o quyemmina'o tunoon gettitone. Yaabeti noona koottamma taane becheyaanon becheete, gocheyaanon gocheete, daneyaanon daacheete geto hakkiyaache. Ak shawo chole beere asho kexo kootechi kompiitero mokkotere amo becheto gaat amo bishayi beeto amo shuune beeto gaat xiishiyeem goorono shagaabeet qoodooch emmocere bechono kuppiyo qaawe kete. Baro gijjoona haashe umiyoona uuche komoditi weena uuche shuune yaweena ona geta yecheto. Ebi yaab shuune beet gijje shiije yawooch beeto beto na taanona andi shigoon wonta gettetomon lakafacho gaawe gaabine mado woye wodde shaggit maaye aro gedo biqaga oogooge madoye. Weena bedee maddo ibeeti na'o beetete. Andootaa shalligoonaa lakafino noo bishooch qemqem wodde akkiraa beeto ariiti maddo ibeeti shalligoonaa yechee beeto limaat turufaato immona wodde shalligoonaa beeto. Ebi aaf gijjee shiijoonno shuunaa bee shuuneena'on. Ikka xaa'ooch kico wondi choomon yeshee shiijo yeshee goone wondi cluster go ando clusteron shiijo go yeshee go yeshee shiijo qaa bo qoodooch clusteron nameemoyina'on kiciina. GPS coordination weena kaarto shuuneet gijjee shiijo qaye beetone limaat turufaatechi wocho goone bina yeshee ina. Ikke gochi qeecho ejji shuuno bigi immona ikke maachi damo macceeti miimina 3 magichon yechiqqi 4 gimo qaawihe. Ebi 4 ikke mandarooch balliye shiiji qeyi beeti asheena'o yeshe isuuno qaawihe. Hinooche hinooche hamaa gafoosha eta qaayemmo tone ambeetana yeshoona tunebe ibeet shalligo aroocha yechete gedone. Ciiroochino dabbimmoochon beshiitone. Goyechi kuxo beeto. Katamoowa no shalligaa beeti na'oto negaata andi katamo shaahoochane goye shaweeno boono qiicce beeto. Katamooch beemo katamee dico katamee gaawitino katamee malleto katamee emiro waa beeto maggo shuune shuuno negaata maggo beeti. Heeno xebbooto negaata maggo beeti giido nabo ceenitoto negaata. Katamo waaqi asho dico akkaache wodde asho beeto maggo beeto no qoodooch. Ebi sheel go gediqqi shuuno no qaayeecha no gaata gaawitooch danemmo noono beetone ucha galata. Qoodiyechi kuxina'oona tookka shuuno doyoona archiye xurittinoochi qaawimmo tunoon woraafe dojjechina'o diiddaaro archiite. Qaaba bi gime Itophiye macceena'ochi woraafe dojjechina'o diiddaaro gutta humaara shirittamaareenatti yixi agene gabaate qoppoon Miizaan katamoocha geddite. Xoobooch yibbaato geddeet woraafe dojjechi diiddaare pirezidaanteeno Doono Akiliilu Alamaayi dojjechi wuroon oogiyoona doye xurittinoon quyyooch qoodiyechi kuxina'o heeno oogeto bee tunemmona ubbiyoona boono wullittinoon kechemmocho shalligichitone. Woraafe ikkoona teknoloji beere hille wulleenona tekniikoona qoppe gatte wulleeno Doono Mitikku Asfayi boo qoodona doyoona archiye shuune xurittinooch daqqiraqqoona beet dojjechina'o diiddaaro bee qoodon kechemmocho ceegon beshiitone. Woraafe doye beere kare wulleenona kotecho tuniyaani doye daayirektoreet daayirektereeno Doono Asres Adaar boo qoodona doye xurittinoon quyyooch dojjechina'o diiddaare kareena'o kupphe shuuno qaawihe hettone. Qihoon kichito woraafe dojjechina'o diiddaarone. Macce kare mikkire kexo yaashirtine kote injoona magge xugge showe qeejjoona gaache woraabbon ceene qaaroona kachiite. Sheeroona iberi ciin moosheena'ochi neexe komito woraabbon beqqimmona ripoortoona maace shalligoon mikkire kexooch giddiite. Tophiye haane gaaco kichita. Haynooch Mirat Maamme. Woraabbo gooroona tookki hami beet magge xugge showe qeejjoona gaache shuriyoon gamichooch hakkimmo tuno bireete. Woraabbo goyoona shiiji qayi beetina'o boono shaggit ubbe dicci kaatteena'oona tookki beemon shaddiyemmona boono yaaphon gaacho hakkemmooch tunimmone getteete. Goye mooshe neexe komite kiccechino Doono Selemoon Laal gettitommon woraabbo gennoon daakka bare degoon qaayim ashinooch showe gaachittinoon xiishooch hakkimmo tuno gettete. Gochi qeecho biyaaphon yechoona faayinaanse degoon danemmona yeyoona yeyittinoon dicooch hakkimmo tunooniya bo biriito. Mikkire kexoona beqqim neexe komiteena'o woraabbe toommooch gamne gooro imoona ihaatiyo gedditina'oona moosho beqqim kuxina'o ihaatiyo bekkete. Mikkire kexo woraabbe toommooch gamnoona bi ihaatiyoy guub ceene qaaroono kachiite. Bare kaattoona mikkire kexo Tophiye meedaayoona nishaaniya wojje woraabboono kachiite. Woraabbo and bedda shacet kaattoona shaqqe tooco sheeraalloon ichebe echet meedaayina nishaaniya wojje shafiro taate sheeroona kotiyoocho hakkimmone getteete. Mikkire kexoona maachi mooshoona diggittinoona ebommono sheeroona iberi ciinni mooshe neexe komiteena'o woraabbo shoona ahguroona agete daqqoona wodde shuunon shuune xaasheena'o tatoona arechoona oogemmo tunimmone getteete. Mikkire kexo federaale nallechinoochi qeejje injo gutte federaale oogooge nalle kechi nallechinoochi shuune deenon beqqimmono giddet maaci shalligo sheqqoon beqqimmona neexe komitooch ishakkite. Federaale taate shuunechinoochi woraabbon wochiitacho Tophiye daqqe woraabbo sheeron quyet taate woraabbo ebommono daakke qixee woraabbo sheqqoona neexe komitooch giddete. Andotta maachi showe haane qihooch no beshemmana. Iraan shabaatte kashe gooron michira'oona bushaa shambatoobooch bee guudiyo getteete. Addamoona michira'on shabaatte kashe gooro tuniyuwa gaacha bee yagit Iraane. Ebin bee shaddoon archiitan. Showeechi sheeron kichet mikkire kexo bi beshiit maacoona Iraane showooch kashe gooro michira'oona bushaa shambatoobooch bi guuddemmooch maaco beshiite. Ebi aaf beet shuune aabeena'o taate shuuneecho bi shuune aabedo 44 saato tunemmona andire sheeroona wotta 40 saatooch kindito tuno getteete. Al Arabiye haano kichit qiho bekki beetoomon emmaasho showe daqqoona ooge moosho tuniita yibbaati beeto tunetaana beshe qaaroona bee kashon kichit qiheena'o malleteete. Oogetina'ona shuchchatino dabbechina'o tana chichechano giddetaane qiheena'o dabbi beeto shagitina'on shaahiyeete. Maaneena'on yaaboona ciirooch beddaach no aago geddeto. Tamarshet Seeftaanechino qannon yagooch geddemmooch oogetino taallone. Digge gooro tunaba.